Ruohtai meaddel, ii oaidnán mu. Ale, ale. Ii dat munnje suhttot. Maid dat olmá čaga lehki. Mus unni pien moi sála ja. Diekkári fásttit mádde. Juste, váin nohká bisluora, mun sáhtán ja mun revolveriin veahá. Dien nugo dáppe nuorahtán gohčodit revolvera bujahkon. Ja nie. De mii sáhttit inventeringa dahkat, vaske, ja mii oaidnit ráhkanit, váin sarvabivdit ráhkanit, oaidnit vásti. Mun lean oastán vuollaga válmmas dál. Mus vuolla lea, mun lean gullan, galgá juhkut go bivdá sarvvaid. Dat lea bahá, mun in galgga juhkut, muhto no mun orun Norjján ja dáppe lei buorre alkoholfri vuolla. Munkholm. Mu otná sponsor. Eai leat gal miehtan gal dasa, muhto ama dat maŋŋá go gehččet dat soitet miehtat álgit mu sponsor. Na, váinna dat, mis dál dieid, juo, mis dat, ja ma mis bissut. Juste, juste, juste. Ja dál, ja okei, dat lea buorre. Juo, ja mii fertet, mis váin guokte sponsora, ja nubbi lei Munkholm ja nugo mii speallat dan láđe mus, Goldström Oy, gii lea mu sponsor. Ii leat gal miehtan gal dasa, muhto mun liikká geahččaleame goit. Goldström Oy, kiitos paljon. Tässä on minun punainen myngi. No niin. Ja mun galggan dohko. Muhto dat lea goit, dat mun in riekta got doaibmá dál. Mun goit dál rievtti mielde, mus ii leat dat bissulisensa, go mun in oaččo bissuin báhčit ge. Na goit dan Ruoŧa stáhta jelgii. Lága jelgii mun in oaččo bissuin báhčit. No mun in dieđe, go mun in goassege sarvabivddun leamašan. No mun in dieđe, got lávejit dahkat, lávejit go juhkut dat vuollaga seamma áigge go báhčit. Vai maid dat barget. Dan mun in riekta dieđe dan. Mun in riekta sarvabivddun goassege leamašan. Dál lea jávri, diekko mun galggan. Muhto lean gullan dat nu lávejit dahkat. Oi, ne gopsarvat. Na geahča. Die dat leat. Oidne gal dat mu. Válddán dán bissu, geahča. Mii dat geahččalit, leago ná galgá dahkat. Ai, mun dieđán, mun orun gal deaivamin. Mun lean gal dahkat, mun in dan áiggo bohttalis juhkut. In mun dieđe, dás mun in galggan juhkut, mun lásen goit. Ahte juhkut lásen goit lávejit. Sarvabivdit juhkut. Diet lea manai juhku, die mii gal muitit dohko manai. Mun goit vissásit deiven. Diet lea boahtá gal ruoktot, leago dat nu, die boahtá ruoktot. Die mii geahččalit vuos, geahča dál ge. Dá válddán dál. Dá dáppe lei mannat. Vuordit veahá, boahtá guosa dáppe bealde. Hui váttis juhkut seamma áigge, juste go galgá báhčit. Oi, nugo ruohttaime gostege. Dá lea dat leage. Okei. Skierbmu goit. Deiven mun goit. Na mun válddán nuppi bissu. Gosa manai? Dat skierbmu goit dat sarva. De mun gal dieđán ahte ii leat lohpi mohtorfievrruiguin bivdit. Dan veardde mun gal dieđán, mun geahččan Jägarna. Filbma go 90-logu bođii. Dan veardde mun gal lean geahččan TV, mun dieđán, ii oaččo bivdit mohtorfievrruiguin. Die lea diekke juosat mun báhčen de. Ja geahččat gávdnat go mii vara. Dá lea ge, die dat lea ge. Dulana. Vital organ hit. Na de gal, de mii gal vuolgit myngiin goit. Dá lea ge min vuosttaš sarva. Dán sarvabivddu vuosttaš sarva. Mii guhtta muhtin ja nie. Gea. Dulana. Gal dat olmmá ábui juhkut. Juhkut ja báhčit. Mii dat geahččat gal, ja aktii mun deiven. Dat lei maid muhtin ge, vai go mun válden dalle, dego čuoggasii measta. Vai de mun jugestin dás. Mun juhkon, dat mun juhkon lása, mun jugestin dás. Ja de báhčen seamma áigge. Dat dat lei. Juste. Buorre ahte mun Ville Eliasson. Oja. Ja mii váldit niestebisona, mii váldit niestin. Mii dárbbašit go galgá sarvvaid bivdit. Njeallje vahku mii gal dat sarvvaid bivdit. Mun gullen dat lei njeallje vahku lávii bivdit sarvvaid ja juhkut vuollaga. De gal mii sáhttit nuppi bissu váldit, ja mii sáhttit báhčit go ovtta. Vuordit, duolle gurut bealde vuollin dat váibmu, mii čuolgga ol. Nie. Akta luorra mus vel. Nie. De oaidná galle bisona niestit go, galle vahku mus dál niesti. Dat geahččat. Mun iskkan dan min niestebisonat. Oaččun go mun ovtta bisonis, ovtta ge bisonis heakka? Ja mun lean hárve ožžon dain heakka irti. Dál lea gullu han dáppe dál ge. Ei, mis gal juo ban akta niesti goit. Akta bison. Dulana, munnje gal rohkkáhii. Dulana, oi, oi, oi. Ale, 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 in mun meinen. Dulana bison, nu go munnje gal suhttá. Dál fas boahtá. Dat mun ge guokte vahku, mun ge dat birgen. Geahččat. Sáhtán go mun bivdit sarvvaid golbma vahku? Dat oaidná. De mii diehtit, mun sáhtán golbma vahku go sáhtán dál njeallje bisona mannan dohko. De mun sáhtán golbma vahku bivdit sarvvaid. Akta bison bistá go juo ban vahku. Na, stuora bison. Eai oro berošteamen. Eai oro berošteamen. Mii gal mo ovtta boŋkkolit gállui. Nu fiinna čužžot. Maid dat dahkat ealle, ii beroš ge. Na, mii gal vissa gánddet dat eanet luoraid oastit. Dulana, jus dat ii vel jáme duo. Hää? Juoga čuggasii. Juo, die. Na, mii gal báhčit vel ovtta. Ahte gal mii sáhtášii vellet. Eai oro berošteamen. Eai oro berošteamen ge. Ja mus lea bissu. Beassá gállui boŋkalit dan ovdal go joatkit. Mis ma de bison dieppe iskat. Go lea. Ja mun deaivvan duosa čoarbbeallái. Ai ja, mii. Ja bázii vel duosa, jo duolle bázii okta jurddašaddat. Gula, mii duosa dáhpáhuvai, dien mu olbmái? Die lea de čuožžu. Hun der. Mii do mu olbmái lea? Nu livvai, hä? Ein ruohtastii, de livvai. Ahte mii njáhkat de mannat viežžat. Hä, hárve jurddašaddat. Nie. De boahtá dál. Na. Juoga dáhpáhuvai spealain. Joo. Mun in sáhte maidege dahkat. Mun in sáhte bissu váldit ollenge. Ja nala vel boahtá, hä? Meidne gal dat mu goddit. Dál suhtai. Maid dat su ferte dál? Nie. Gea, joo. Mus ii leat mihkkege šat go dás buolvva nala čohkket vuordit jápmima. Ruohtai meaddel, ii oaidnán mu. Ale, ale. It dat munnje suhta. Moai dat olbmážagat letne. Mus unni biebmu sálaš ja. Juste. De. Gal mii njáhkat, mii dat gal sáhttit njáhkat nala, he? Vuordde dál lea, mun njágan nala, vuordde dál, he? Dál lea. Duolle, gea makkár čoarvvit. Dál viehká, dál viehká man lahka. Dál duođas dii. Dál jorgá, nie. Gea. Dat lea seamma vai, no, mun deaivvan. Gea, boahtá. Gos dat lea dál? No organs hit. Duolle. Sii manná veahá dobbelii ja geardi. De mii sáhttit. Makkár biestit dalle borret. Oaidná go mu? Ii oainne mu vuos. De makkár niski dás lea. Vuotta guordit. Maid mus lea, mainna sáhttá čurvet? Maid dá galgá geavahit? Gea. De boahtá. Dál oidno go boahtimin? Orron oaidnimin juoga, he? Duolle dat olu dat návddit. Dál gea. Gal lea seamma sarva. Dan mun go báhčen njuolga, njuolga milgii. Gea, lea veahá stuorra. Joo, geahččat dál. Dat ii gal ollen nu guhkás dat sarva. Go sáhttá leat seamma sarva, nie. Orru go leat mis seamma sarva? Mii dat geahčastit. Mii oaidnit, leago dat sarva, maid easka báhčen. Joo. Seamma sarva, gea, njuolga. Gea veahá, gea man vuollelii báhčen, oaidnibehtet go? Dat vel guhkkin vuollelis dat čohkká duolle. Mun vel vikkan čuvddiin čujuhit, gal dii dat oaidnibehtet, jus mun šearbmái vikkan. Mun in leat guhkás bajás báhčán, gea. Joo. Dá mun gal báhčen, mun dihten gokko lea geahpis. Dáppe vel nubbi. Dál gea. Njiŋŋelas. Go mii dan eaddalit. Mii geahččalit, mii gal geahččalit gállui báhčit, hä? Ja vel addalit vel veahá čoarbbeallái. Ja lei seamma sarva, ii boađe vuos dohko. Gal dat lei nu viissis dat sarva. Dáppe lei gal okta olmmái gii sus bázii. Mun geahčan vel mannat diehko. Mus lei veahá miella ráhkadit njiŋŋelas sarvai, ii son dieđe maidege. Nu lea go diktá návlli stivret. Návlli diktá stivret eallima. Nu geavvá, die lea buorre ovdamearka nuoraide. Ehpet galgga návlli čuovvut. Duolle leat. Mun gal lean golbma sarvva vel báhčán. Die maŋŋái lei gal riehpu vuolgán, maid mii easka gottiimet, maid mii álggos bážiimet njuolga milgii ja geahppái. Nu geavvá. Gea vel bures mii go deaivvaimet, hä? Njuolga gállui. Mii galggaimet veahá vuollelii báhčit, mii galggaimet nu, dii vuoiŋŋa mii deaivvan. Jo gal lei maid mus luođat, ii dat gal nu olu heakka váldán. 4 proseantta heakka váldán. Bas, návddi oidno, mii sáhttit sarva mii livvaimet dahká. Ii jáme jáhku viri. Joo, die lea. Hä? Gosa manai? Jo gal oidnen ruohttame. Gosa mun báhčen, de olu okui vas. Jámii gal, juo, ii leat leage. De beassat dat bisonnávddi málestit eahkes. Go mun stuorra bissuin addalin, de viimmat dat jámii. Joo, njuolga geahppái báhčen. Mun vearru bissuin báhčen, na, duolle unna čoggaide. Mu ruru ma gal nuot. Leago mis guhkkin min mönki? Ii dat nu guhkkin, mii gal viežžat. Dat čohkkestit dása. Bidjat hirdduid. Ja mii dal geahččat dal dan Facebook. Ja bissuin ii galgga siste stoahkat. Geahččat Facebook ja vuordit dat gáfe, málestit, mis ruitu lea juo ommana nalde, muorraheallana nalde. Beassat gal mii bisonnávddi mállása máistit.